Ẹye na gu dia vbe agbọn. Ma vbe ne ọ ma ghẹ fi, ọ ghi tobọ vbe ọkhọ vbe ọga fi, a gha sẹ ọmwa gbe ẹrọ vo. Ẹye na gu dia vbe agbọn o. Ma vbe ne ọ ma ghẹ fi, ọ ghi tobọ vbe ọkhọ vbe ọga fi, a gha sẹ ọmwa gbe ẹrọ vo. Wa ma do ghe, ikhẹko gbe agbọn gbe, a gha sẹ ọmwa gbe ẹrọ vo. Hello. Beautiful ladies. Eni mwẹ ọre Efosa. You can call me Efe for short. Vbọ eni uwa? Ẹ okpẹn ni ke lele uwa sin, wa ya gberra iba ọse mwẹ. Ene wa lele unu na ti uwa, u ma rre khin yẹn. Yẹi, I judge wẹ, uyi gbe ne egbe ma khọ ni, egbe ma rran ni, ọ wo ne a lele ma da. O no, not at all. Wẹ sẹ, ma sẹ sẹ. Wọ wa mu sẹ gbe. Mu sẹ. La ya nọ wa tọkpa. A wa vbe ni wine nọ kẹkẹ yọ. U wa eva, bi nẹ, u yi gbe zọ si wẹ. Ibẹko fo ne rere gba wu. Ọ gha lele ọmwa mu yi. I said it. It's time. Na we ede no tell me ma we. Na we tọmọ ni si ko wa. Oya, oya time. Hey. Ẹ o, u yi wẹ khama uwẹ vbe iyẹn si mọ sẹ a, koko mọ sẹ. Yes, but I ma believe, I ma yayi, u da we ni iwe rẹ. Okpia yẹn lele uyi gbe kẹdẹ re wu ye wẹ mẹ. Ọ wu ye wẹ mẹ o. Wa itama ẹ. Mẹ ti ni rhọkpa mẹ lele, mẹ rhie wan ni rhọkpa. What's that? Mẹ ni yi gbe khian wẹ, wọ yi ma wọ do wan ma wọ gba rọ. Hi? Ọ ma nu wa bu yi gbe gba ya. Ẹ ho. Isa, wọ se gbe mi ni na. Ẹ ọ ma ni ma gba ye o. Yi mi ta. Bẹ ọ ma nu wa bu yi gbe gba ye. Ọ gha nọ wẹ, egbe ya vbe tiẹn kan wẹ ya wọn. I, egbe yọ kan do zẹ wu u kan la di. Dọghe nọ fun. Jere vẹ dọkere. Ọ i ti rhie wẹ a rhie do ban. Iye, ẹ fi mẹ rre dọkere. Sokpan I ma mobọ rẹn sa yọ, I ru yọn ẹn. Wẹ ne uwa tama wẹ fẹko. Ẹghẹ rọ, ne uwa fẹko ro ẹse, ne u de igue ni ma wa je na, ma miẹn ibiẹki fo ni rọ, a ru iran wa fi wan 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 vbe na rhukpa. Iran ti miẹn wẹ ban. Ha, ọ ya mwẹ tama wẹ o. Ọ ya mwẹ tama wẹ. Amẹ yo, wẹ si. Ẹdọkan ni bẹghe wẹ, ẹdẹrẹ wa rẹn wẹ okhuo ne a rhie ye owa ni, a ni vbe da agbọn mwẹ, ẹ okhuo. Umu sẹ egbe. Ya wa bẹghe vbe orhiọn ekhulẹ, ya yọ ekhulẹ ekhulẹ. Ebi bi mi wa lo. Ẹ o, wẹ bọbọ mi rre gbe. Your beauty, your smile, vbene ya gie, everything about you, emwi ya rre gbe wẹ, iwẹ mwẹ ya. Ya mi kpa rhie fua vbọ, imẹ te wu baba mwẹ mu wẹ. I swear. Ẹ o, ena ne uwẹ ta na, wẹ na vbe miẹn egbe ne uwẹ ta na vbe ọvbe, wẹ si miẹn. Iyọ sọgbe wa emwi dan o. Ẹ o, I sẹtin o. Eke ne uwẹ ọkọ pa vbe ma vbe a ti mẹ, okhuo vbe ra, ẹ ra gbọn vbe kẹ emwi dee. Okhuo ne imẹ mina miẹn, a vbe asan sun. Ya khian, ya sẹ gba van, ya rhie evbare o, ya bẹghe wẹ, a wẹ wẹ, ọ wa rre ya. Ẹ o khin. Edream mwẹ wẹ khin, I like wẹ, gbe imẹ love wẹ. I can die for you. Uwẹ sẹ na wẹ nẹ. Uwẹ sẹ. Orhiọn mwẹ, de, ne ọ do tuẹ vbe owa. Vbe owa ọkpa o, e dia. Ọ si ẹre, vbe okpẹ wa dee, mẹ eva mẹ vbe ru ota, mẹ ru ota. Wa wẹ emwi nọ kẹkẹ nẹ nian, wẹ na wẹ emwi nọ kẹkẹ nẹ ba nian, mẹ lele uwẹ a rrie do, mẹ sẹ do nẹ, ọ wẹ mẹ ghi khin vbe ẹdẹ. Okay, ọni rhie ma wẹ, ọ ghi mẹ wẹ khin na, you already mine. Ẹ na, ọ kẹkẹ mẹ gba, ọ ta kegbe, mẹ vbe obọ kan wẹ, ọ vbe obọ vbe kan mwẹ, I feel wẹ. Emwi eso na vbe do. Avbe, you know, all those modern girls, vbene a take care of you, I vbe ma wẹ. You understand? Ẹ ti ma ye obọ kan egbe na. Ẹ o, egbe na, a ru owa, you know, wẹ na kisi ye. Ẹ ma wẹ na avia wẹ ni so, I feel wẹ. I lecture wẹ ni so. Wa mu igho ye ọmọ wu nẹ, a do a tọ ni. Iya, wẹ tọ na, wẹ tọ na gbe wọ. Ye, okpia, ẹ ra gbọn rẹ kẹ mi de. Wẹ, o khian rhie okhuo, okhuo ni, o khian rhie ni, ọ ma ka feel ẹ. Ma vbe, vbene okhuo ni, vbene ẹ vi sẹ, vbene, vbe yi, a vbe gba lo ye. Ẹhẹn, you know. Wẹ ke emwi eso rrọọ, na, wẹ dọghe kini okpia ni yẹn. Ọ yọ ne ọ khian di moto, wa di moto nian. U wa ka test nẹ. Umpa na, wẹ test nẹ wẹ yes, you like it. No, you pay. You know where you can feel me. You understand? Yes, sir. Yeah, I'm sorry, sorry. Wẹ, wẹ yọ ni kara. Yeah, I need him, I will. Look, man. I'm too cold. Wow. Kọye. Kọye. Ye, ọ si fuẹko nọ. Ye, ẹre ẹvbo na ye, wẹ do ke ẹre kere, I do gu uwa vbe guẹ, e guẹ idan. Ne wo ye wo na, na ni na mi le wa wẹ, face wẹ ni bẹrẹ wẹ. I no tota. Egbo, ẹdo re. I tota. Ya degbere. Degbere ya. Ọmọ aye, aro sun. Ẹ mwẹ kpọnọ Ifuẹko nẹ. Ibe ne okpukpe na mu sisẹ na, ibe ne ọ wa zọ sẹ na, ibe ne ọ wa mu ẹmọ ẹjẹ mẹ. Ẹ nu ya wẹ ọdọ, wa ya wẹ orua. Ọ wẹ okpukpe na kẹkẹ. Ẹ nu gbele lẹ kuku lele nu bun aro nu ye gbe ya gu ẹkun. Na mẹ wi nọ do kha wẹ kẹ ye ẹyin Ifuẹko. Wa ghọghọ vbọ khian wẹ orua. Ẹ nu ọghọghọ nu ya wẹ ọdọ. Ẹ ni ọsẹ lẹ gbe emwi na. Ọdọ ọna ma nu. Ẹ orua. Ẹ orua. Ọna nu wẹ vbe tama ọna. Ọdọ na ma orua. Ene bẹ na wa sẹ na. Ene bẹ. Material wọ do. Ẹ nọ mi wẹ. Agbọn ẹnọ, ọ wa yi duplex wa kẹ hospital. Ewu, ewu, nẹzẹ gbe nẹ tu. Ifuẹko, rhie da mẹ o. Ọmọ aye, telephone ẹ na mu mi photo. Okay, okay, de ni gẹdẹ. Ọmọ i na mu selfie. Mu selfie. Pose se we na we go. Pose. Tade kọyi kọyi. Dupọ ni gbogbo. Dupọ yọ, dupọ. Jesus! Okay. Ọ ri ọna kpọ ma ẹfa. So you wa. Ifuẹko. Ọmọ ogbe yo i na di abi where o. Iya wo wẹ ya ko. Mẹ. I na mẹ je na. You get wet. Who are you? Oh! Iye fa wa to ya. Iye fa wa, iye fa wa to ya. Where problem now? They no know what to do. What are you telling me? Bullshit, man. Ayawa. Ẹ fọ sa ọ mi na. Ye ogun ẹgbẹ. Awọ ma kọkọ wa taya. Sorry. Mo no kẹkẹ ni ya sagbada ki no ya se bọsa. Ọ ti a ọdọ to wọn. Ebe na ene rọ kpa. Wọn sabọ kpa mọ ọdun rẹ wẹ. A ni igbọvọ na rọ ọ ni. Mi ẹ i gbọvọ mwẹ yi. Iya mwẹ, mi ra gbọvọ mwẹ. Ọmwa ne ọ mwẹ emwi ọkpa gbọvọ ẹ. Dori ẹ. Ana kẹnẹ. Iran wẹ emwa ẹse rhie ye owa ẹvbo na. Iran dẹ ẹmwata. Dọmwa ne u guan kan. Nọ ẹghin ekha, ẹ i kha, ne I kha kha. Udẹghẹ, e nọ siẹ, a te rhie okhuo. I na wẹ I rhie okhuo ẹvbo na, rhunmwuda, emianmwẹ ughughan, ẹ i dọndẹn ọghẹ khuọnmwi, a khuọnmwi ughughan. I rhie, vbene Ifuẹko mọ sisẹ na, a rhan wẹ. Ọ ye yo wa. Ẹ ma. Ẹ ma. Dori ẹmẹ. Oghe wa ni khin. Ifuẹko ye yo wa. Ọ ka do vbiẹ owu ima na ni. Ẹdẹ ne irẹn vbe ogieva iye gha khọn. Emwa na do vbiẹ, ọ ma ye yo wa. Da. Ẹdẹ rẹ ni. Ọ ma ghọghọ. Ẹ i tọ gha viẹ, Osanobua wẹ sẹ wẹ, ọ viẹ fo nẹ, ovbe ma rhie ẹre. Te ovbe rhie ẹre vbe ẹdẹrẹ ọ kherhe vbe na. Ebẹdẹ a lọ koko, ebẹdẹ isoki isoki isoki, otọ i do a lẹ, vbene a i ta Sami Road ne a miẹn na ka, ọ vbe na, vbe na. Ọni sẹ. Dori evbare mẹ, dori evbare mẹ. Wa gha fi ọmọ ẹre na vbe rokọ orhiọn ẹre. Ọmọ sẹ, what's that? Ẹ, ọ ye wa tọ wọ ma ọsẹ ọsẹ ẹ. Ẹre nọ, a ta ma wọ rẹ ma ta. Nda, eni ti a sun wọn ni. Emwi ya wẹ khian. Ti ma ya wẹ enu ẹ, mama enuwẹ, a ẹ ya ma kẹ, emwi ya kẹkẹ ni sama. Ẹ ma gha mu ẹre yan enuwẹ ni. U si fi na, u wẹ ta. Emwi a ru ta, ma ya yi. Dori gbe. Ah, baba, manji manji. Wẹ Ifuẹko ya mi owu ẹ ba sona. Ọ ma ye yo wa. Baba, ugbẹre yọ bi. Ọmọ, de tu yi aye gun gele do lori ẹki wẹrẹ na. Lu ghe di aye wa de ke. A gha re ya gha re. Wẹ nọ lere yi uwa wọ ne uwa gha ẹdẹ te gbe da mẹ wẹ uwẹ sọkian na khuẹ. Ọ ghi mi na, ọ da wa gun wa nọ fẹ. Uyenzu ni na tu mẹ ta. Ima tama wẹ, yẹ lele kọ wẹ ni ya fun ọgọdọ. Ẹgbẹ mi lo tun ma ba mi. Ni vbe mọ wẹ gele yin aye. Ẹ o, ẹ ma yin aye to ba, ọ ni yin ata ẹ ba. Ọ ni yin ata. Ẹ ti se yin. Wo, kọ gualọ. Ẹ o, u mẹ di tama mwẹ wẹ, ọtuẹn Ifueko yọ yọ wa. Sẹtin tama wẹ wẹ, ọtuẹn mwẹ yọ yọ wa. Ibe do a ta ẹkan ọtuẹn mwẹ yọ. Ẹ o, deghẹ iye ne ọ do miẹn mwẹ fan, ne ọ tama mwẹ wẹ, wẹ ọ yọ yọ wa. Eni mẹ gha gele rhie yọ wa vbe ẹzẹ vbe a mwẹ. Egbe rẹ ma na. Ẹn, iye mwẹ gele wẹ, ọ ma sukun do, ọ market wẹ. Iti oni rhie okhuo vbe ẹgbẹ uwa. Iwa, I like a family name. I want to have the wife from that family. Ọ ma ye la na. I don't get you. Why you mean high? Ẹ o, te imẹ na vbe tama uwẹ wẹ, ya rhie Ifueko ọtuẹn, zẹ vbe amwẹ. Ẹ o, wetin vbe gu mwẹ wẹ advice mwẹ wẹ brother, ẹ ma, okhuo nọ yọ yọ wa, I ya mu yọ wa, I do mu a rhie tan. Ọ ma khẹke ọ yọ yọ wa na. Wetin vbe advice mwẹ wẹ zẹ vbe ọ kekele o. Ọtẹn mwẹ nọ na, I vbe gualọ emwi ne a da. I gualọ. Mẹ, I ma wo ighẹ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Ghẹ te I wẹ ma yọ ye owa. Wẹ mẹ ghi gualọ. Ah, ẹ wẹ ne I vbe a gu mwẹ khan. Kevbe kevbe ne ọ khan ne a ta. Ọ ma kan mwẹ. I love you. I want to be with you forever. Lawo wẹ imẹ o. Lawo wẹ imẹ o. Enu mudia mẹ se o. Iro kpolo mi, inu wia nu. Wa gele yọ. Iwe wa yọ ye owa. Mẹ. Uyi gue mẹ. Ye yọ ye owa o. Eni wa gba sana ba mẹ ye yọ ye owa. U gele yọ ye owa. Ye yọ ye owa, owa ẹre. Iya wẹ, iya wẹ. Ẹmwata. Iya wẹ. U ya mẹ ye. Iya wẹ. Mẹ si. Iyin ne ọ si, iran na mu oge ba ẹwu yọ ye owa. Ẹhẹn. Awọ tuẹn ni kherhe, ọ rre egbe Efosa. Uyi gue, wa vbe kpe. Ma ya wẹ yi yeye, oghi gẹdẹgbe, ọ wa tama mwẹ. Mẹ ka vbe to ghe ma wẹ dia. Ẹ o, bọ o, wa na sẹ na. Uwẹ wi mwẹ wa, ẹ wọ, bọ ghe iran wi mwẹ wa. Imẹ wa o, I get sense o. Ghe, ọmọ ọkpa ẹre vbe na nọ ma rẹn wẹẹ Efosa, ọ lovbiẹ ke ọtuẹn ni kherhe. Oghe nẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe sẹtin lovbiẹ ke Efosa. Oghe wa nọ. Ghe, te u ma yayi, evba sẹ evba, Efosa ne ọ wa guan kan na. Owa mwẹ, ọ dia. Emwi hia ne u ne tama mwẹ rrọọ, ne I ma rẹn rrọọ. I tama ruẹ wẹẹ, oghe ta. Ugbe so mẹ mwẹ wan, wa ọghe te isu, mẹ wan o. Ẹmwata. Ẹhẹn. Ba mu meke na, ne uwa gbe ke na rrọọ. A mu oghe ba wẹ. Ha? Nọ ya kpọnmwẹ mwẹ wẹ I ma tama emwi hia. Iya, emwi hia. Demwẹ vbene ọ rre ne uwa ma he ta. Demwẹ vbene uwa kha ta ne uwa ma he ta na. Wẹ, iyu ẹ, ọ te poison ye mwẹ. Iye ne do yu wẹ mu. Tafu agu, iye, iye, wọ mi wiri mi. See, honestly, love. Ah, sorry, sorry. Ma no ma da ye yo wa. No, de ni mo ye na. Eh? Oh, even bed, even kpolo se vẹ do no ye poro, o ye wo. Eh? Okay, I do ya ye yo wa, do ya wa. Eh, mana. Eh? Kono yo yo wa. I do rhie we yo wa. What's one? Ẹ o, erriọ uwẹ kha sẹtin gbinna okhuo ne uwẹ wẹ mu, erriọ uwẹ kha sẹtin gbinna nẹ sẹ. Okhuo ne u wẹ mu, erriọ uwẹ kha sẹtin gbinna nẹ sẹ. Efosa, okhuo ne uwẹ wẹ mu, erriọ uwẹ kha. I ma wẹ mwẹ wẹ, ọni wẹ mu ẹre na. Ọni wẹ gele ya ghi mẹ gele yọ yọ wa. Ugbẹn vbe ọtuẹn, okhan ne ọ rre emwa na ta ẹre kevbe iye uẹ. Wẹ, ẹ? Unu ọ ta ghe nọ vbe? Ẹzẹ yọ re. Ọ ho wẹ iran ba mu wẹ ẹre ọriọ mwẹ. Ah. Ru kẹkan ma wẹ ne ọ jọ wa, u miẹn ọre. Ọ ya yọ khuọ wẹ. Iye mwẹ kha na, ọ ya ye owa, sẹtin o. Ah, ẹ o. Wa ghẹ ghẹ vbe nana. A wẹ, maybe, a mu na vbe Facebook, television, all the social media. That you are probably a big boy. A wẹ, ẹsọ ẹ, wed Efosa. Iye gẹdẹ tell you. Hey, marriage is a bumbo. Marriage is a bumbo. Marriage is a bumbo. Ọni sẹ, u vbe viẹ yi na yi. Ah, mẹ ta na wẹ sẹ, mẹ tobọ mẹ ghẹ, wẹ vbe sẹ vbe wọ. Owa ọmwa o, ẹki ne ọ tuẹn vbe iye do ghẹ. Owa ọmwa mu ọmwa, ẹ ya do kiri ya do. Ah, mẹ wẹ ghi viẹ yi wọ. Iran ya rẹn wẹ ọtẹn mwẹ Esohe. Iran vbe ya sẹtin do ẹki ne iran do, ne iran do miẹn mwẹ, iran do kpe fua vbe ẹvbo na. Iran vbe ya sẹtin ku obọ kugbe, ya ye uyinmwẹ dagba. Iya, ọtẹn ni rhunmwuda ne ọ khiẹn ke iye. Iran sẹtin wẹ ne ikẹmwi ne ọ si eve ye uwẹ. Rhunmwuda iran ma wẹ mwẹ wẹ, ọ gha mọ uwẹ. I khian wẹ eve, I khian eve yẹn wan ore. Rhunmwuda ne ọ ma ma ni ghẹ Efosa mẹ khian gha viẹ na. Osanobua dẹ ghẹ ghẹ rhunmwuda Efosa ya mwẹ viẹ. I viẹ rhunmwuda Efosa, rhunmwuda I ma ka mwẹ Efosa ke otọ a dee. Erha wa ya mwẹ viẹ ne ọ rhie uwu egbe na, ukpo efa ne iran rhie erhuanegbe na. Ne I miẹn okpia ke okhuo te wa ya, a wa ye wa ghe mwẹ. Ọ ya mwẹ viẹ, ẹ i viẹ Efosa. De na wẹ ukpo efa ne iran rhan ruẹ. Agbọn ya fẹ vbe ẹvbo na wu yo ye owa. Mẹ ma nọ ghi si eve ye uwẹ egbe na. Ọ khian ọre wa dọn kaka ne u ya viẹ, ne u ya viẹ, ne u ya viẹ. Ma nọ si eve ye uwẹ egbe. Ọni sẹ, u yo ye owa ifuẹ, ọni sẹ. U ma rri evbare sẹ. Ide ne iran mu evbare ne uwẹ. Ah, ghe ne u wa do dọn kaka, u wi zẹdẹ inu ose. Ah, ide ne iran mu evbare, ọ na gbe okhuo yi. Laide. Osunu, wa musa mẹ fua yi. I wa enjoy. Emwi ne ima ru na, ẹ ma. Emwi ne u ru na, ẹ ma, ne u na do gha piẹn mwẹ vbe ototọ na, ghẹ ya. Ẹ ma. Why you really high? No understand. Ẹghẹ, ẹghẹ ya. Do gha piẹn mwẹ vbe ototọ na, piẹn mwẹ vbe ototọ na. U vbe mu mwẹ ju owa. Abi tu mu Esohe. Yeah, Osanobua wa emwi dan. Ẹ o, ah Esohe, ọmwa ni khian. De emwi ne Esohe mwẹ ne uwẹ mwẹ. In fact, emwi uwẹ mwẹ, Esohe. Yeah. Wẹ mose Esohe, ẹ dad mi mẹ, ẹ mẹ ya rhie uwẹ. You are my love, my angel, my everything. I like uwẹ gbe. Kemwi kemwi ne u ru ni unu igha o. So, ẹ mọ, Esohe, yeah. Wẹ wẹ egbe. Ọni rhie ma wẹ, wẹ kakabọ wa wẹ vbe mẹ fẹ. Igha wẹ mwẹ wẹ. Esohe ne ti betray ọtiọnrẹn ne okhuo rhunmwuda imẹ. Ne u gha ye egbe gualọ imẹ, u gha ye egbe gualọ mwẹ, gualọ mwẹ. E risk ni khin, mẹ na rhie ẹre ye owa. Iran vbe miẹn okpia vbe, a vbe betray mẹ, rhunmwuda okpia ni. Uwẹ ọre okhuo ne imẹ, ọre imẹ rhie ye owa, zẹ vbe mwẹ, mo gba aro forever and ever. Iwẹ mwẹ wẹ gbe. Wẹ ghe yi. Ẹ ma sa gele nọ. Wẹ gbe. Mercy. Oh, okay, then wẹ no, no. Give me the one you know. What time? Yes, Your Majesty. Ọni ọre. Ize egbe lọ wan vbe wọ kpa ẹghẹ ye vbe agbọn mwẹ. Ọmọ ne ọ mose. Yari wo, yari wo. Ọmọ ne ọ mose. Evbi ye vbe ghe ne na. Mọki. Actually, ọkpẹ ni khian gualọ uwẹ. I ho ni gu ruẹ guan. I wa bẹghe ruẹ banna wẹ ni gu ruẹ guan. Dẹmwẹ ne uwa ta. Ọmọ na de siẹ ta gbe. I wa wẹ mwẹ wẹ. Yo ne uwa vbe okhan mwẹ. I want to marry you. Imẹ love uwẹ gberagbe. Vbọ wa mu bọtin wẹ ni? Ah, mẹ, Efosa. Udiẹ na na ma rẹn. Eh? Efosa, what? Uwẹ oghọgbọn ya wa kọn vbene uwẹ kọn na. Eh? Oghọgbọn ya fọ wa vbene uwẹ wa na. Uwẹ te bọ na. Ẹvbo gha khama sẹ mwẹ vbe ẹghẹ ne I ghi Ifueko. Igho uwẹ mu ẹn, uwẹ mu ẹn, uwẹ mu avbe gha kpa. Okeke ghi rre vbo? Ọ tọn ya yin. Ẹ o, emwi ọmọ ne ọ sunu wa ni, wẹ Ifueko, vbene Ifueko ye, wẹ problem ọkpa, you won't understand. Ali, mẹ khin te vbe ẹre, you wa, say a big boy ni mẹ khin, a big boy ni you wait am. I make na ma na eme, eh? Udiẹ na na ma, eh? Everywhere, wa sẹ Ikpoba o, wa sẹ Oluku o, Ring Road, ya sẹ Sakponba Road, I wa eme a big boy mẹ khin, I wo ro. So ma ye ke vbene Ifueko ye na, na yo ye owa ni, ọ do wo khan mwẹ. And ebẹdi mwẹ, and ebẹdi mwẹ, ọ ye ta wa, ọ ye pọrọ, wa lovbiẹ yọ. Vbene ye na nia, ọmọ ne ọ mose, wa lovbiẹ yọ vbe. Wa we ugho vbe obọ na, ugho vbe obọ na. Ebẹdi ni, wa na heke, wo heke. Ọtiọnrẹn ni, ọtiọnrẹn ọ ye gbe gualọ mwẹ. Ọ na bu mwẹ dee, ọ ye gbe gualọ mwẹ wẹ, ne ọ ni study emwi eso. Ẹ na study emwi eso vbe egbe ẹre. I ma wẹ ẹmwẹ, wẹ, ọmọ ni hia. Ah, bra. Ah, vbene wẹ na ye na, wẹ ne wẹ ẹmwẹ, wẹ gualọ. Okhuo, Osanobua rhie ma mẹ ne, miẹn emwi na wẹ. Okhuo ne ya miẹn vbe agbọn mwẹ, I wẹ ẹmwẹ wẹ gbe. Ogele wa de rhie ki. Ọwan ne ọwan, ogele wa ki ne ọ ma wia mwẹ egbe. I wẹ ya gie emu. Ọ wa ma mu erha ima gbe kọ, ọ sẹ mwẹ ghi Ifueko, ghi to yo ye owa. Gele wa de rhie ki. Ne I tama Ifueko, ẹ yo ye owa. Wa o, wa u dan ne ọ ma ma. Ebẹdi mwẹ vbe do, ọ ye ta wa, ọ ye para. Wa o, wa u dan, a gbẹ o. Who be you sef? Ah, wa khin. I get where, what? I study well. Well, well. See your ẹ wọrẹ. Mẹ, I study like this. Efosa, iwọ ya mẹ ti o bọ wẹ do tọ nẹ ẹvbo na sẹ. Baba na nian, u rẹ mi, I ni ya mu mwẹ owa na ro ẹnu kpa, u da wẹ, ẹ gu ikpe, ẹ gu ọkpa rẹ. Vivia we, u ye gue, la wo wo. Iye wẹ I gu ẹre fo nẹ, u ye rhie ẹghẹ mẹ, ẹvbo na, I wa wẹ emwi iran ma gbe, just give me little time, I ye study emwi eso, I study. Obọ bua, ẹvbo na ọ ghi rra nọ, a ghi yu ẹ. Ẹ? Ẹ o, wẹ ma wẹ emwi na, wẹ emwi nọ obọ, u wa rhie imiẹnmwẹ obọ, u wa rhie lili ku ya ne u rre ẹvbo na. Egbe ma i wẹ wẹ, I wa ya gualọ vbene iran ya miẹn uma mwa agbọn ẹre. U lovbiẹ ke I gu ya ne ọ rre ẹvbo na nẹ, ghe I rhie ẹre na ya sẹ ẹdẹ ke ne ọ dee, ẹ rhie nuẹn, u ya rre emwi, enu ma na rre emwi. Wa miẹn orẹrẹ vbe ulẹ mọ, wa miẹn ikpowẹ ọgbinu gie uwa. Shut up! Keke ne ye yi mẹ ghi rhie mẹ. Rẹmi, Rẹmi, ne uwa rhie, vẹ yọ. Rhie ọta pẹpẹ mu, u ma gba rhie ọta pẹpẹ mu. Vbe rhie 2 weeks mẹ, u ye gue. Rhie 2 weeks, 2 weeks, u ye gue. La wo wo na rhie 2 weeks mẹ. Ah, 1 week, 1 week mẹ. Efosa, orhiọn mwẹ wa bo, Efosa. Hi. Lare, wa ọmwa. Hi, hi, hi. Hi, yo, Osa mwẹ. Ne I na khama wẹ wẹ, Efosa, wẹ I gba khian mwẹ nọ. Wẹ mẹ vbe ọre ọ gba mu yọ mu i. Ẹ wẹ na vbe rre, ọ na do yan khara ye otọ. Hi, yo, Osanobua, agbọn rhia kuma. Hi, ọmwẹmwẹ, wa ọmwa. Ẹghẹ ne Efosa na la evba ni, iye obọ wa ye uwẹ. Ẹ o, obọ wa ye uwẹ. Ija. Ẹ o, unde ne tụmẹ sẹ, Efosa wa wọ rhie. Ẹ o, mẹ ma tama uwẹ wẹ mẹ vbe wẹ mẹ Efosa. Ẹ nọ mẹ nọ, ji ma tama ghi wẹ mẹ Efosa. Uwẹ mẹ Efosa, lare o. U vbe do ku igba khian vbe. Ọni ma sẹ wẹ, u na vbe rhan ne uwẹ ne ọ ye mala na, ne ọ ye vbe pẹnte makosa, u na rẹn wa aro vbiẹ mwẹ, ne u vbe abọ la wẹ gbe, ẹ vbe osa vbe osọnnọ, vbe ọ ma zie. Ni tama, titi ma emi. Efosa tama mwẹ sẹrriọ, ọghe uwẹ ni nu wẹ mwẹ ni. Ọghe yẹ ẹdẹ yi wẹ yẹn na ladian gha ẹbẹ ghi yẹn vbe uwẹ. Ẹ ọ di ẹnọ kpọtọ ma mwẹ, Efo ni mẹ nọ wọ tọkpẹ, Efosa obọ wa yi wẹ. Wẹ gbe mẹ gue, Efosa begedege yi wẹ. Ọgbọ wa yọ, ọmọ vbe di moto ba ẹre. Iya, lare, Efosa tama mwẹ sẹrriọ, ọghe iye ma họn ẹmwẹ mwẹ. Ọghe wọ ye aminikọ vbe na ya kpokpo iye yan. Ọghe aminikọ vbe na, ọghe wọ ye a khu iye lele ya fẹfẹ. Ọghe mu da mu na khu iye yo khu iye rre. Ọghe yẹn na rhie danger ghi yẹn yi wẹ. Wẹ, wẹ. Ọsẹ! Sẹmi apẹẹrẹ idile wa. Wẹrẹ ta meji wọ fun ẹgbẹ ọdọ rẹ yọ. Ọna mẹsẹ. Wẹrẹ ta meji. Sẹni wa ge igbinna. Ọsẹ! Wẹrẹ ọmọ na. Ge igbinna yẹ. Wẹrẹ ọmọ na. Wọ gbe ni wọ yẹ le banana nọ kalẹ. Ẹ tama mwẹ wẹ ọ zuọ dan ni ne ọ ma ma ni ne u ki kpokpo ni, u si egbe khian wẹ. Khian wẹ ni zuọ na. So Efosa na wa bu aro na bi kò ni ma ma vbe osuka nọ viọ kẹrẹ akoko gbugbẹ. Efosa. Ediọn mu. Ye. Ọ te wẹ mwẹ. Ọ sọ mọ ifoko vbe ọse yẹn na wa mudia, vbe ivie vbe uwa ya lele vbe gbinna. Gunu ẹ, gunu ẹ. Ifo ẹko vbe ya wẹ ghi nọ na wẹ ni avbe igho ni do agbo ya. Ye wẹ na wẹ Efosa ya mu avbe igho nia. Inọ wẹ. So, ifo ẹko na wa bu awa ni ifo ẹko wa due kene oro gbe nọ rre otọ na. Ifo ẹko vbe wẹ ni avbe igho ni ya gbe a. Ifo ẹko ni ọghe fo ni ọgba. Na re muza no babẹ. Una wa bu awa ni ya koko agbo bi do ma me ta iwe. Iya. Uwẹ ni deba mọ dan obia lele vbe ugbẹn. Wẹ bọta, wẹ bọta. Iya. Tu wẹ yọ wẹ fo. Tu wẹ yọ wẹ fo. Ya ghe mi, ya. Wa je. Tu wẹ yọ wẹ fo. Emọ ne uwa gu gbinna. Iran rre evba, iran rre owa. Gu iran khian, gu iran gbinna. Efosa ni, gu iran rre owa ya gu gbinna. Emọ, ifo ẹko ne ọ ma kpa eva, iran gu gbinna. Ugha de kun na ighe emi awọ ẹ. Wọ sun mi ni ẹwọn na. Ẹ na ẹvbo ne ukpa wa nẹ rẹ. Ọ ghe na do aro fẹn vọ ne u ya mu ivbi ẹvbo na ya ria. Leave my house. Ẹdẹ kinu, ẹdẹ kinu ha ma ẹgba na. Ẹdẹ kinu ma ẹre. Ẹvbo na ọ ghi rre uwẹ nua. A ọ ghi yuẹ nọ. Okay, ọ wẹ na wẹ. Ya dasẹ otọ lọ yọ aro. Stop ni, o ye kọ kpa ma fo. Zegbe. Ogun lọ rre Ogun State, ẹ ya mu gbuẹ. Igwe la, no, no. Efosa no. Ija sẹ yọ aro. Igwe la, owo la. Ogun gbua. Ogun gbua. Igwe la o. Ghe, owa na. Owo gbe la. Do eho na ma gu ẹ na kpa wẹ wẹ ra rri yu ẹ nọ. U ma wẹ study fo. U ma te ya do owa vbe ya. Owa na. U sọ tẹ nẹ vbe na. Igwe mẹ nọ. Ija sẹ nọ tọ lọ yọ aro. Igwe la o. Igwe. Ọguvluma fẹrẹ ku kẹkan, Nọyaẹnmwa rhie ma rhie uwọnmwẹ nẹ, uwọnmwẹ ghi gbe ni yẹle vbe ẹvbo uko ni, ẹkpirula ọdẹ ne ọ mọ rhie. Ne a wo wẹ yi mwẹ oghe ne ọ suẹn mwa khian ghe ọna ma mwẹ odẹ, evba ya ru ọkpa khọ. Kpagbe, kpagbe do ni na. Iwọ le gbe. Vbe ọmọ mwẹ gbe, ọmọ mwẹ gbe, ọmọ mwẹ gbe. Ma rhie ra re. Ma rhie kun, wẹ igbe a rhie na wẹ hẹ? Igbe a na wẹ. Emwi igbe a na wẹ, emwi ma na rhie ra, ma rhie kun, igbe wa na wẹ. Ha? Agbe. Igbe a na wẹ, emwi ma na rhie ra. Do ma de do fi ekere. Do fi ekere na do a hospital. Ewo, ewo, ana, ewo. Ki ẹ o na do a hospital ki a wo. Ewo. Ọna agbera vbe nene mi kẹfun. Mu gia gbe. O, emwi ma mu gia gbe. Ma o. Wa khuo la khuo rrie. Ye mu, wa mu da nia. Wait. Igwe. Igwe. Igwe, je ni me ho na. Iya. Ya ya me no. Hey. Igwe, ya ho ye. Iya, mo na fun ta yi. Ya ya me no. Igwe, ya ho. Awe. Ibiẹka ikhuo hia fẹ ne ẹvbo na. Ne ọ si ọtuẹn mwẹ Efosa lovbiẹ keghi hia vbe HIV.